sibh an-diugh. Seo Katie agus Seumas a' tighinn a-steach an-dràsta. Halò. Tha sinn gu math, tapadh leibh. Tha sinn air a bhith a' coimhead air adhart ris an latha còmhla riutha. Tha tòrr againn ri dhèanamh mu chuairt an taighe an-diugh. Uill, tha mi cinnteach gun cùm sibh trang iad. Hi, a Ghranny agus a Sheanair. Halò, a ghràidhean! Tha sinn air a bhith a' coimhead air adhart ri ur faicinn. Uill, tha mise a' dol a dh'fhalbh ma-thà. Tha an co-op a' feitheamh. Tìoraidh an-dràsta. Tìoraidh. Uill, ma-thà, gabhaidh sinn cupa tì an toiseach co-dhiù. Halò, a Dhòmhnaill. Dè tha a' dol? Halò, a Chaluim. Tha misean agam dhut fhèin agus do Shìne. Tha clann againn an-diugh. Bidh againn ri an toirt leinn ma-thà. Tha sin ceart gu leòr. Tha agaibh ri rudeigin sònraichte beag a thogail air ais bho Astràilia. 'S e misean fìor dhìomhair a th' ann. A bheil sibh suas ris? Tha sinn suas ris gu dearbh. Tha sinn a' dol air chuairt gu Astràilia. Yes! Dè a' chiad rud a th' againn ri coimhead a-mach air a shon? 'S e a' chiad tuairisgeul againn gu bheil againn ri coimhead airson beothach a tha leum nuair a tha e a' coiseachd agus suidhe nuair a tha e na sheasamh. Dè idir a tha sin? Coimhead sinn mun cuairt. Sin agaibh e. 'S e cangarù a tha sinn a' sireadh. Thugainn. Halò, Maighstir Changarù. Tha sinn a' siubhal bhon Eilean Sgitheanach airson rudeigin a thogail. Ò, halò. Chaidh fios a chur thugam sa mhadainn gun robh sibh a' tighinn. Chan eil an rud agam a tha sibh a' sireadh, ach ma thèid sibh gun an sgeir bhacaidh mhòr, tha amadan an sin a' feitheamh. Amadan? Ciamar a tha sin a' dol gu amadan ar cuideachadh? Chì sibh nuair a ruigeas sibh ann, bi faiceallach agus fuirich air falbh bho na searcan ge-tà. Tapadh leibh airson sin. Nach eil e dìreach brèagha an seo? Tha gu dearbh. A bheil beachd aig duine sam bith dè am beothach a tha sinn a' coimhead a-mach air a shon? Chan eil sgot agam fhèin. Carson nach faighnich sinn an t-iasg bheag a tha thall an sin? Tha iad coimhead gu math laghach. Deagh bheachd. Tha sibh a' coimhead mar gu bheil sibh fada air falbh bhon taigh. Halò, tha gu dearbh, 's ann à Alba a tha sinn, chan eil sinn eòlach air an t-àite seo idir. Uill, is mise Finlay, an t-iasg amadan. Tha mi a' smaointinn gur e sibh fhèin a tha againn ri bruidhinn ris. Tha sinn an seo airson rudeigin bheag. Ah, bha sinn an dùil gur e sibh fhèin a bh' ann. A-nis feumaidh sibh a dhol gu sù Sydney a bhruidhinn ri ar caraid Iain ag obair còmhla ri na koalathan. Tha an rud a th' agaibh a' sireadh aige. Tapadh leibh airson sin. Halò, an e Iain a tha againn an seo? 'S e gu dearbh, ciamar a tha sinn a' dol gur cuideachadh? Chaidh ar cur a-nall an seo bhon Eilean Sgitheanach airson rudeigin a thogail. A bheil fios agaibh cò mu dheidhinn a tha sinn a' bruidhinn? Ò, tha gu dearbh. Bha mo cho-ogha Dòmhnall ag iarraidh an ad seo airson a chur air aig pàrtaidh an-ath-sheachdain. Chuir esan a-nall an seo sinn a shireadh ad dha fhèin. Chan eil e ag iarraidh a' fuireach airson a' phuist. Tha e a' toirt ro fhada a-nis. Thug na h-obrach a chanas iad. Halò, tha mi air ais. Abair latha trang a tha air a bhith agam. Ciamar a chaidh dhuibh an-diugh? Bha e sgoinneil. Chaidh sinn gu Astràilia agus bha sinn a' bruidhinn ri cangarù agus ri iasg. Abair geama a bh' ann an sin, tha mi cinnteach gun robh tòrr spòrs agaibh gu dearbh. 'S e gu dearbh. A chlann Alba, bha sibh pàirt den sgoinneal. Nach fuirich sinn an seo? As I walked out one morning fair, heave away, haul away, 'twas there I met Miss Nancy Blair, we're bound for South Australia.